Ja mun muittán diibmá, go mun, ja. Joo, ahte ain. Gos mun lean? Dáppe. Dál lea Customs. Dán báikki. Ja doppe leat olbmot. Geahččá dan guvlui, muhto dat lea vel viehkamin. Dieppe lea spawna, dieppe stuorra antenna buohta. Dieppe lea, mun jáhkán, Geahččá. Factory, jo. Mu Factory čoavdda rahpá dan uvssa. Mun jáhkán dieppe lea dan báikki bossa. Ii, ii báhčán. Vittu báhčán mu dál, vittu doppe leimmet. Joo, doppe lea bossa. Muhto gullen olbmuid. Dáppe olbmot. Служивый! Joo, ii lean gal. Ii, mus ii hávlár. Dihkos dii deaivan. Doppe lea bossa, dahje doppe lea spealli siste. Doppe lea AI gullo hupmamin duos. Mun geahčalan, mus duon alde, joo. Ii. Dáppe gullo AI siste lihkkamin, lea dáppe vuollin. Ii, gal beassá. Ja. Iskkaid. Ja de, de mággal. Gal dáppe vuordimin. Doppe nuppi viesus, doppe lea hui buorre loot. Doppe leat sihkkarit olbmot. Dies mu borrara, vuoi sáhtii. Die mun sáhti, ii bidjat stuora, ii gánnáge bidjat. Dain hárve go dies. Já lea jo. Viehkat rastá, nu rastá rabas parkeringa. Vel leat doppe olbmot. Doppe álo olbmot. Nu ahte. Ja mun dán veahá pillariid ovdal go vuolggán. Ja, mun gal giddejin dan uvssa. Ja uksa lei gitta. Other guy saw a BEAR in this area. Make sure we do a clean sweep. Diet lea mu jietna. Sáhttá jienaid speallat. Voice linesiid. Dá lea ollu, mus čuožžu fáktit. Lei dego bealde, dahje čuožžu dan doga bealde. Вон он, сука! Что заткнулся? Ja, oi, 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 dáppe lea bossa. Ёб, граната! Валим! В стороны! Oi, mun godden dan bossa. Dá bodyguard sa, ei ne. Ja, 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 mun muittán. Alde oaidná, bohtet giehka olbmot. Okta, guokte, golbma, njeallje, vihtta, guhtta jo, golbma vissa. Okta, ii álggos guovttis. Ja dáppe okta vel. Čiehkalan. Dás mus ii leat ovdal. Dieppe lea hui buorre loot álo. Ja dá lea bossa. Oi, oi, oi. Dahká mun gullen olbmuid dieppe. Váldit dus dikkarit min nára, dikka, dikka min nára. Gullo dán mielde olmmoš dahká leat. Sis lea AI vai leago spealli. Ii oro gáidamin, dat lea AI. Ámus ii veahá ge beakta. Dás lei árvin BlackRock rig jo. Lonuhan de. Na de, eai dál min dál dahkat. Juogo mii vuolgit. Váldit veahá pillariid. Ja dan dien. Ja lea stamina regeneration dat alit. Alde oaidná, leat dáppe olbmot. Mun dáppe gullen báhčaseamen. Dáppe lei hirbmat dolla, dieđusge, ruošša dolla. Vai dieđusge, ja mun mus.